Ni nkuku yandi, kani ka yi dimburura. Makura, oyo nkuku yapo ngoli, ya mvurumani, ya kudira huki ne ya wene. Oyo wano ni ya huki, oyo yenu ninki. Ame kwa yiva me shi, damu vitora, da kudira huki. Damu maninki, damu mandi ne, da ninki, da huki. Da huki. Ame kapi tani diva, kani zi remo, kani ka zi gwene zonomenya, zonohunga. Kani ka zi damune moninke mos plas, kani ka zi gwene foreman. Kani mu fatwilire wene mara kapi ana hara kuzuvha mara kwa nyenga nge tupu. Ame mwande ko me, kapishi ninke sha uhunga sho ka, ame foreman, mara vya kuparaka kutanta shi evi a tuna kayenda nanwe, tuna kona kumufutita. Poshi mu vyute marugcho dya wa unyenu. Foreman kapi tuna mu kwata pali. Ushili wene uno nda kutanta, umati ana kona kughamba shi nkuku kuti ngapi ana vaka pano pamukunda. Tani kana uno unyendi ambe shi nkuku ngapi dyo a kombanita. Mora tuna roroka ngoli pano pamukunda, kelewela kutonda, kelewela kutonda. Vichiyo chiyo mpencha yetu kuna mauta dina kushuva nkuku. Kukwata kane nga ano wene nga ene ene a ka hure ko. Ngoli mumandi yetu kwato nkuku katu nakara. Nga nya shi ne mamu ninki ma mukadogoro. Ngo wavana kutanta wo. Nomo tu ruwana naye mo sho. Umati ambe ushili wo. Tuna kutepuka da kutepuka. Awe, na ira mwetu ne mwato pira pira. No uno unyetu ambe, uye kaka tu wana ushili ngoli a nakara na ukenu, ambe shi ngapi nkuku dendi do ana kombe nta, foreman. Kengenu po na wapo. Awe, dingi na kutonda. Aha, kenu wana kutonda, na kutonda nkuku dandi data mauta ene kuya kwa yambura na piti. Na twara. Ndi kukwata ko ngoli inya ninke ngoli, ruwa wa ngoli. Apinga shininke. Pa ka kwata ne, liene, liene wene ndiye lino. Limuka mugwigo. Wara. Odo nkuku dapo dodo a kona kuya. Shinene shi kwato kuya do nkuku, ana kona kufuta. Mukufuta kwendi, ana kona kufuta na kufuta kwande meforomani. Kapi a fute kumwetu po, ana kona kufuta kuvili. A yiva kare shi kulya nkuku kukufutita. Mara we muna witi. Kwandi na muntu a simbe nka ame foreman, kapi nu kukwate kumoko, ana kona kumpa ka. Yanga ndiye kunyoko, hani, ano yo kutanta si, ya muhambo, ina kona nayo nkandi nayo kurupu. Ankuti tangu nyoko, hani ngo, ni ya muhambo, nka simbe nayo simbe. Makura kutanta shi, oyo nkuku yapo, na ncho shishitolo shi ne, vulumani ndi vulumani. Mumaraka yenu mo shi ne, ndi mo Mushihingirisha kapi turu tu tu tantita ninki nawa nawa ka. Ashi, ndi ya kupira huki sha. Makura, anwe ka ngoli ne, mo muna mu shanene kwande ka ngoli meforomani wana matapi. Mo muna mu shanene ngoli nwe. Ndi wenu muntu wa. A mu fute ndi, ndi wo muntu ni mu tjida tu, mungonya a yende, a tunde pamukunda. Kwenu ngoli. Na, baka za henda. Kwetu kile ndu. Onya. Mati. Ya. Mati ko ngoli no kwene.